Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà, Gvray kaq vpǿ svre ràe wa dang svng yv̀nglv́m wàí, kàshvgøp 1 tut 7 ciq taq shánøt bvnya angké dvbóng nø Yehowa svng vpǿ svreò lòng íe. Vnvm vchvng rìé, yaciq taq shánøt bvnya angké dvbóng nvng Gvray kaq vpǿ svrelv́m dang dvta nòe. Mvdø̀ng nø Gvray kaq vpǿ svrelv́m dang svng yv̀nglv́m wàí. Tiq, Gvray kaq vpǿ svrelv́m dang cíng ràe. Vpǿ svre wakà dang yà ngì. Vpǿ svre wakà nø Hebru taq yàrà wàe. Kàgvp anglí taq vpǿ svre wakà svng vshø̀m dang tvnuò we yv́ng lúnshìe. Tiq, vsvng kaq svre we dvrá dvshat 1 tut 29 ciq taq vsvng kaq vpǿ svre we dvrá dvshat 1 tut 29 ciq. Vní, koqkv́m kaq vpǿ svreò we 1 koqkv́m 3 tut 28 ciq. Vshø̀m, angpè angmè kaq vpǿ we Lewi 19 tut 3 ciq yadv́ng pv̀n íe. Vrá Sinai shìgùng taq Gvray nø láshì nø dì daqì kvt rvmøt vkǿn nø rvgaq vnanshìe wae. Muqgø̀m padø shaq gǿnge. Svrelv́m dø í rvt Israel cèrì kaq Moshií mèsèrénøngní a lòe. Yazàng taq Gvray nø svrelv́m dø dvtanshì we yv́ng lúnshìe. Rvcv́ngcè lvpat taq Gvray kaq vpǿ svre ràò. Nøngmaq nø Gvray kaq vpǿ svre ràe. Vsvng kaq svrelv́m mø̀í, Mati 10 tut 28 ciq, nv̀mlat shvngø̀mré bàn rvcv́ngcèrì nø Gvray kaq vpǿ svre yàng, dvzv́r 9 tut 31 ciq. Poloí Pilipirì svng ang nvng tiqdø vl dvgvp dø Gvray kaq vpǿ svrelv́m dvká mòe. Pilipi 2 tut 12 ciq. Vrá nø Yesu Kristu svng shvyǿm we shanshér pvlàcè svng tì mvlv́n we mòwàlv́m vchaknge. Cúnshì we Gvray ang wur taq nàjav̄m lòng nø svre dvké vtvng í we tiq pv̀n íe. Yazàng taq rvcv́ngcèrì nø vléshì we màv̀llv́m vpǿ svre nø tní Gvray kaq dvzømlv́m dvtúe. Vní, kàngpè kaq vpǿ svrelv́m rvt kadø wáshìlv́m, Gvray kaq vpǿ svrelv́m nøngmaq nø mvrà svng shvngōshì we lvpat, mvrà svng shvngōshì we v́l ràe. Kàshvgøp 8 tut 13 ciq, lvpat yv̄nglv́m kàshvgøp 10 tut 27 ciq, Gvray shaqkv́mshì rà nvng máshì rà íe wa gø dvta nòe. Kàshvgøp 14 tut 26 ciq 27 ciq, Yehowa svng vpǿ svre lù ngí nø mvgvm lòng svng ngòeòe wae. Yehowa svng vpǿ svre lù ngí nø gønshaq tvrà svng shøle wae. Kàshvgøp 16 tut 6 ciq 19 tut 23, Yehowa svng vpǿ svreò lòng zìbè nø mvgàmlv́m lòng dvgùng nvng gø̀nshaq íe wa shànshér kàru taq dvtane. Kàshvgøp 22 tut, Yehowa kaq vpǿ svre we màvl nìnø kadø í ma, Gvray kaq vpǿ svre we nøt màvl nìnø Gvrayò zitnøt kèní vcare wae. Lvpat tø̀e, Gvray shóngnøt vtolv́m tvrà màvl, mvrà vdòng svng vjā nø nøt língshìlv́m tvrà jaq, Gvray lap svng vwv́nglv́m màvl, dvbù shvngkà dvshvnglv́m dang taq nøt mvlø̀m yadø í we màshvla we vjúrì, Gvray kaq vpǿ svre we nøt màvl kèní nø yadø ílv́m wa íe. Vshø̀m, Gvray kaq vpǿ svre nøt v̀llv́m dang Gvray mòngkà taqkèní dvtan we, kv́mnøt nø Gvray mòngkà tá lú nò yv́ng kèní íe. Roma 10 tut dvrá dvshat 31 tut 10 ciq kèní 13, Israel cèrì nø shìwà mvngpòng dvhǿmshì daq kvt baq vrv̀m shvngøt nǿng dv́ngte shànshér kàru rø yà ngà. Tá yà ngà, kàwálv́m wani Gvray kaq vpǿ svre nøt v̀llv́m rvt yadø Moshií shǿ lò nø angmaq svng røa yà ngà. Tadvzvr yà ngà, kàgvp angshv́r bàn taq gø tiq gǿí shànshér kàru røò nø Gvray kaq vpǿ svrelv́m dang vshv́rshì yà ngà. Roma 2 tut 4 ciq kèní 11 ciq, 2 Piter 3 tut 7 ciq kèní 14 ciq wervt vnvm vchvng rìé. Nøngmaq nø ang jǿng zitnøt v̄l vsvng bǿn mvyǿì kvt nø Gvray kaq vpǿ svre ràe. Yadang taq cíng dvzaqshàì kvt, shóng wv́mshàì kvt, vháng vlún dø wáshàì kvt, Gvrayò angcè jǿngkvp í lú ngìe. Wervt Gvray kaq vpǿ svre ràe wa lòng nø, darì kàgvp anglí bàn taq Israel cèrìí vpǿ svre yà ngà dø, dèni rvcv́ngcèrì lvpat taq gø, jejú angni bàn taq gø, Gvray kaq vpǿ svrelv́m lòng nø, tiq dvchá, tiq mvnø̀ wa íe, vsháí we, vlíng we màvl, wervtnø, Gvray kaq vpǿ svre laq lú ni, shvngbeí Gvray chøt leq lúnnøng,